Tingbo, siulo. Palamra Tingwang niu dinne, Iniu natu wadaodi phutkhai lakge, Iniu natu wadaodi thonmi lakge, chiu raokhai-e. Nthaibo kadihpiriga pad bamsa dikhao lojiu rangkang siandui. Rangkang siandui hani amsu pai hani bi-e. Dikhao kumlo sai iniu Sunday school student maidung khangjiu Guwahati ga iniu niu-e, aliu mana paina khangkha paina pazan Faith chiu-e. Sipad Faith, nang dikhao nse lo. Nangleng kadihpiriga nangleng dikhao nse lo se rangkang chiu-e, pa tingkum chakiu nakhe. Dikhao kum mina rangkang chiu lo sai, rangkang bammi haibo kadihpiriga tadjade. Chiulo pana rasa, I want to swim, chiu ra, I want to swim upon the money, chiu-e pana rasa. I want to swim upon the money, chiu-e. Chiudi iniu hao, iniu chiu rabi. Tadui kum diniboga bamniu rangkang phutpa i jaktai ni-e, chiu ra, masu ma, wamai sikum mapaina tingkum chakiu nakrabo. Chiuniu sikum mapaina di rangkang mai pak tadjiu bam bamme. Chiuniu haibo aniu kaching maidung khang, pachun thiuni ma khang i maidung khang makho dikhao kumme rangkang ga pak tadmao mlo khao kumme mai ma bamdalo. Nangniu rangkang ga mai bam tadlo, tak bam tadlo, phiu bam tadlo. Tingwang jiu wadaodi phutkhai ni lakge chiu-e. Chiuniu Bible ga dikhao kumlo khai bamlo. Rangkang tu masianbo gasu maren lulo chiu-e. Rangkang tu masianbo gasu maren lulo chiu-e. Rangkang sibo geng bamme, chiudi nangleng buibo sa bamni haibo aliuleng pianbo sa sisa thiu raliu-e. Nangleng pian khaini saibo Tingwang lengdi pian bam ta lakge. Sisaibo Tingwang leng pian khaini sai, nangleng pian khaini sai, Tingwang nakhuga bamme, chiubo sa rakhai ni-e. Dikhao kumlo haibo gu thainai aleng haibo topic piboga haibo gu Bible bamsi pi-e. Dikhao kum ralo chiubo sichang makge chiudi iniu ningkhaiboga, iniu ningkhaiboga, Tingwang na pian khainibo sa nang na pianbo de, nang na pian khaibo sa Tingwang na pian khainibo de, nangleng kabuibo bam masa Tingwang leng bui khainibo sa de chiu iniu alungchun ga chiu ning-e. Dikhao kumlo sisai Tingwang na nasian makbo sa dikhao lo sai rangkang siandui, rangkang siandui bammi saibo aliu dikhao kumlo nuan ga kaokhai, kaokhai, kaokhai ni-e. Sibo jengniu aliu Tingwang chu ngai ngai ni-e, Tingwang aliu khuga bamme chiu sa ngai ni-e. Aliu niu tazao sak maidung khang si sak ni hai sak bam tadlo. Nthaibo sak talo chiu ra ta khoi, tazao sak ni bam, sak bammai ni khang si sak ni hai sak tadlo. Chiudi Tingwang nakhuga bamme. Nang namai khuga Bible sak bam-e chiu sak bam tadlo, wasi makge. Chiudi Tingwang nakhuga bamme. Tazao sakbo ronna mai rangkang siandui thiu samai, maitu aga jabam bammai, aga bam tadlo, tiu bam tadlo, sak bam tadlo, wasi makge. Tingwang niu sipri, ngaopri dikhao kumlo sa, maise hade, ngao makde chiu bam, chiu ning bam ta lakge, chiudi Tingwang hai nang khuga, akhuga bam bam, wan chang naga bam bam-e chiusa, maisi nasuangga rapad khai-e, chiu khaimai, maisi nariga Tingwang niu thoidam khaibo thiulo, i rasi makbijiu raokumbo khuangga, rarai rabo na rana, hai, rakap rabo sana. Rarai chiujiu rakum khai mide chiu, thainai kanambo de chiu, asuang kachengna pastor deacon tu kangna ralo, ran chang sia, sia ran ni kam, ran thui ra khaibo, i diang lo de chiu, sibo ronna ma, nervous tadbo ji bamme, mana si keng de chiu ronna ma, kalip ji bamme, kholo sa nangniu jiu nervous tadlo kalip de chiu kuma ba, agi ri kalip de, tu kam chiuniu bo ji bamme, kasum makbo di-e, dikhao kumlo sa, aleng kathen chiu san mana lo, aleng si bam i mak parai, Christmas leng i prepare thiubo thiude chiudi, i thiu wang chang makde, chiu aleng kathen chiu mana lo, aleng kati bam ji, ji makbo ji bam parai, Christmas leng tadpad gap chiu rabo nai ne, i chiu aleng sa, ni san thai kum aleng sa wang thui ni-e, thaina lairik pao bisi pajiu jiu makde, exam wanglu khuan masi, wanglu de chiu de na chi kara lan rai, exam wanglu khuan masi i aleng sa de, wang exam leng ji lairik chi pa makde, chiulo exam tha de. Chiulo thainai Christmas wang lan de. Mamik, mamik di masuang ngai de, mik tu haira madi. Chiudi ngai yo jiu jiu mai. Christmas leng prepare thiu lan ro khuangga leng sa lan ni, kati prepare si thiu jiu jiu makde. Prepare thiu ji thiu kum chiu khang khang de. Chiu chala ro si, rakum kum ra khang khang de. Chiu khai mai hina riga rakum kum ra khang khang di. Tingwang niu thoidam khaibo thiulo, khatdi Tingwang niu 2021 wanglan bo wan, Tingwang niu, Emmanuel rawang niu nakhuga di bang chamkhai tanlo, chiujiu mai hina riga rakhai-e, mai hi, supai ram khaibo thiulo. Amen.